Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e tau hatakiaga ma e motu ke nonofo tauteute, ha kua hoko mai e matagi afā ko Winston ne kua tamai ai e tau matagi malolō mo e uha. Kua hoko atu ai e Matua Palemia ke he tau fakatutalaaga i Niu Silani, ke he tau puhala ke fakaholo ki mua e tau fakaholoaga initanete. Kua fai hikiaga ke lata mo e tau fakaholoaga he faahi gahua malolō hila. Kamata e tau feua fakapā ma e magahala kilikiki he tau tagata taane. Kua moua e tau fakailoaaga mai he tau faahi fuafua matagi ke he magaaho pogipogi ni nei, ko e matagi afā ko Winston, hane fai nofo atu ai ke he motu ko Toga. Kua lauia ai foki a Niue, ti ko e mena ia ne kua fakailoa ai ke mau amanaki e motu, kua tuku ai foki e hatakiaga matagi afā lanu ago. Kamata e tau feua fakapā he tau feua kilikiki he tau tagata taane ke lata ai mo e tau nei. The first round of kilikiki for the men's season got off to a good start. Kua moua ai e tau fakailoaaga mai he faahi gahua fuafua matagi ke he magaaho pogipogi ni nei, ko e matagi malolō ko Winston, hane fai nofo atu ai ke he motu ko Toga. Ne kua lauia ai foki a Niue, ti ko e mena ia ne kua tuku ai e hatakiaga matagi afā lanu moana ke lata mo e motu. Ko e fakailoaaga ne moua ai ke he magaaho tupou lā he aho nei, ne iloa ko e matagi malolō ko Winston, kua amanaki ai ke tū ai ke 160 kilomita he faahi tokelau ha Niue, matahola 10 ke he pouli he pō a magaaho, mo e tau matagi malolō ne kua amaamanaki ai ke hoko atu ai ke 100 e kilomita he matahola. Kua fakailoa ai he matakau ne leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo he motu, ke mautali e tau kaina takitaha ha ko e matagi afā nei. Ne kua mailoga ai foki, kua tuku ai e hatakiaga matagi afā lanu ago, kamata mai he matahola 2 he afiafi aho nei. Kua tuku atu foki ke he tau tagata ke aua ia ni ke fakahanoa, kaeke kua lauia e motu ke he tau matagi malolō. Mailoga fakalahi foki, ko e matagi afā ke fā aki a nei ne kua lauia e motu, tali mai he kamata e magahala he tau afā he mahina ha Novema he tau kua mole. Ko e tau fakatokaaga foki ke he aho nei ne kua pā tuai e tau aoga, pihia foki mo e fakaoti tuai e tau gahua he tau tagata gahua fakatufono, mo e amanaki foki ke nākai fai aoga, mo e nākai fai gahua ke lata ai mo e tau tagata gahua fakatufono ke he aho a pogipogi. Kua fakatumau ni ke ole atu ke he tau tagata ke fanogonogo ai ke he leo taogo, mo e kitekite ai ke he TV Niue, ke moua ai falu tau fakalaulahiaga atu foki, hagaao ia ke he matagi afā nei ko Winston. Ko e tau fakatutalaaga he Fakatufono ha Niu Silani mo e falu tau takitaki mai he atu Pasifika, ke he tau faahi tapu e ua kua mole atu, kua fakatutala ai ke he tau puhala ke fakaholo ki mua e mitaki he tau fakaholoaga moua mo e fakafano fekau ke he initanete. Hohoko atu ai e tau takitaki mai he tau motu ko Tahiti, Niue, ko e Atu Luga, mo Tokelau ke iloa, to maeke fēfē ke kau fakalataha ke moua e tau fakaholoaga ne kua gahuahua mitaki, tau laukauka ke he tau puhala tupe, mo e mafiti ke uta fano he tau fekau. Ko e magaaho nei, iloa ko e laulahi he tau motu ne kua fakaaoga a lautolu ke he tau satellite, ti lahi e tau uka, ka e nākai mafiti lahi tuga mo e manako ki ai. Ko e tau 2014 ne kamata ai e Fakatufono ha Niu Silani mo e fakatoka e lautolu e 15 miliona tālā, ke lata mo e taha kave initanete ke hoko hifo ke he toka, ke tutaki atu ai ki Australia, Amelika, mo e onoono atu foki ke he tau puhala ke he falu atu motu he Pasifika, ha ko e manako ke fakaholo ki mua e mafiti he initanete. Hoko mai ke he magaaho nei, fakatumau agaia e tau laliaga ke kumikumi tupe, ke fakakatoa aki e matagahua nei ne kua fuafua ai ko e 500 miliona tālā ke fakamole ki ai, ke fakamooli e manako. Nākai mahino mitaki ko e heigoa e tau puhala ne kua amanaki e tau motu Pasifika ke lagomatai, ka e kua fita ni he talia a lautolu ke kau fakalataha ke he matagahua nei, mo e kua fita foki a Niu Silani he fakamau hifo ke lagomatai ke he tau puhala fakatokatoka, mo e taute e tau fakalaulahiaga ma e matagahua nei. Nākai la liu mai e Matua Palemia ke he motu, ke moua e tau fakalaulahiaga atu foki hagaao ia ke he tau fakatutalaaga nei. Kua fai hikiaga e faahi gahua malolō hila ke he magaaho nei, ha ko e taha vala he tau hikihikiaga he Fakatufono. Ne fakamooli ai he Fono Ikipule e tau hikiaga nei ke he mahina ha Ianuali, mo e kua fita ni e faahi gahua infrastructure, mo e faahi pule gahua he Fakatufono, he fakatokatoka ai e tau fakaholoaga kua lata. Kua fakamooli ai e amanakiaga ke tuku fakalataha e faahi malolō hila i lalo hifo he NPNC, ko e taha he tau faahi tāvili tupe ma e Fakatufono. Kua amanaki foki ke fina atu ai e takitaki ko Speedo Hetutu ke gahua ke he faahi ne kua fakahigoa ko e Utilities, ke kitekite atu ai ke he tau fakaholoaga nei, ke he tau loto kaina he motu, ne kua mau maopoopo mo e mitaki. Ko e tau fakaholoaga ke he fale hila, to leveki atu ki ai e tagata ne higoa ko Warren Halatau. Talahau ai he takitaki lahi he faahi infrastructure ko Andre Siohane, ko e tau hikiaga nei ha ko e manako he Fakatufono ke fakaholo ki mua e mitaki he tau gahua mo e tau fakaholoaga ke lata mo e tau tagata. Kua lata he talahau e ia ke hiki foki e tau puhala manamanatu mo e fakagahua ke he fakaaogaaga he tau koloa he kautū, ke mahomo atu e tau gahua ma e tau tagata he motu. Ko e talahauaga ke he tau tagata gahua, kua pehē ai e Fakatufono, to tumau ni a lautolu ke gahua, ka e to fakatoka fakakonotuleke. Kaeke ni kua nākai manako ke he fakatokaaga ia, to fai onoonoaga kaeke kua fai pū gahua foki ke he Fakatufono ne kua lata mo lautolu. Ko e Aho Faiumu kua mole atu ne fakahoko ai e tau feua tā kilikiki fakapā he tau tagata taane, ma e magahala tā kilikiki he tau nei. Ko e taha hikiaga ne kua kitia ai ke he tau nei kua fakakū hifo e tau tulā, mai he tolu e tulā, ke he ua ni e tulā he taha e matakau, ko e kakano he mena ia, ko e fā e tulā he taha e feua, mo e mitaki ha kua lahi e magaaho ma e falu tau fekafekauaga fakatagata po ke loto kaina he vala aho ne toe. Ko e fakakatoatoaaga he tau tā fakamua, ne nākai maeke ke moua oti e tau ola katoatoa. Kautū a Liku he tā mo e maaga ko Alofi, kautū a Hakupu he tā mo Lakepa, mua a Tamakautoga he tā mo Makefu, kaumahala a Hikutavake Toi he tā mo e maaga ko Mutalau, mo e kautū a Tuapa he tā mo Avatele. Nākai tā a Vaiea he laga fakamua nei. Pehenā ni e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia ke he afiafi Aho Tuloto. Monuina e pō.